ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་དང་པོའི་ 15 16 ཡ་དེ་གི་དོན་དག་ཕུལ་ལ་ལོ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཀལ་ཅར་ཁོ་རང་རང་རང་ལུགས་སྲོལ་ནང་བཞིན་རྩེ་ལུགས་ཅི་ཏོང་བཏང་ནོག །ད་ཡིན་ནའང་ང་མི་དམངས་ཀུན་ན་རུ་སྐད་ན་ཞུ་བ་ཡིན་དུ་ཇག་ས་དེ་གི་དུ་ཀི་ཅར་ཀ་ལག་དེ་ནས་གཞན་ཡུལ་ཀུན་ལ་གཟིགས་ས་ཉེ་ཞ་ག་ཟུག་འདུག །ང་ཏི་ཡུལ་ལ་ག་ཟུག་འདུག ། ང་ཏི་ཡུལ་ལ་སྨད་དེ་མེན་བསྟོད་དེ་མེན། བསམ་ཚུལ་ཅིག་བཤད་དེ་ཉེ་ཞ་དེ་ལ་ཐུགས་སྣང་སལ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་འདུག །མེན་པར་ཀུན་ནི་སང་དེ་ནས་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེ་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་ན་ང་ཏང་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་ཐོབ་ཅེས་ཡོད་ནོག །ཞུ་མ་ཞུ་ན་དེ་ནས་ཟེར་མ་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་ནོ་ཏེ་དེ་ཀི་ཀ་ལག་པོ་ཁྲུ་ལ་ཡ་ལེ། ཡ་ང་ཏང་ན་གཟིགས་ཤེས་ནོག་པ། སྣང་བ་སྐྱོ་སྐྱོ་རིག་འདུག་བ་མི་ནུག །ང་སྣང་བ་སྐྱོ་སྐྱོ་རིག་མཐོང་ཡང་ཡུལ་གོ་མཐོང་ཟེར་ཡ་ལེ། ཡང་ང་ཏི་ཡུལ་ལ་སྨད་དེ་མེན་བསྟོད་དེ་མེན། ངའི་དགོས་འདོམས་པོ་ང་ཏང་དགོས་འདོམས་འདུག་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནས་མེན་པར་ཀུན་ནི་ཚོགས་པ་ག་ཟུག་ཤིག་ཚོགས་པའི་མེན་པར་ཡིན་འགྲོ། ཨ་མ་ཚོགས་པ་ཡིན་འགྲོ། ཡ་ཡུལ་ལི་མེན་པར་ཡིན་འགྲོ། ཀུ་ཀྲུ་ཝལ་ཡིན་འགྲོ། འགོ་བ་ཡིན་འགྲོ། ཡི་ཟེར་དེ་ནས་དེའི་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་བཅུག་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཅེ་འདུག །དེ་མེན་ནི་ང་ཏང་ཡི་ཟེར་ང་ཏང་འདི་གི་ད་ལོ་ཙམ་ཞིག་ཚོགས་ཡ་ལེ། ཡུལ་ཚུགས་སེ་ལོ་ཙམ་ཞིག་ཚོགས་རྒྱལ་རབས་ཉེ་ཞ་སིལ་ལ་མཛད། རྒྱལ་རབས་སི་ནང་ཡོད་ཀྱོག་ལོ་ཙམ་ཆགས་ཀོག །དེ་ནས་གཞན་ཡུལ་ཁོ་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་ཡོད་དེ་ནོག །འདུག་སའི་ནང་ཡོད་དེ་ནོག །ཀི་ཅན་ཡོད་ནོག །ཐབ་ཚང་དུ་རྒྱལ་ཐབ་ཡོད་ནོག །ཡ་ཐ་ལི་ཀོ་རེ་ཡོད་དེ་ནོག །སྟན་ཅོག་ཙེ་ཡོང་འདུག །དེ་ང་ཏི་ཡུལ་ལ་ཅང་མི་ནུག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་མེད་ན་མེད་དེ་བཀྲ་ཤིས་ཤོག་ཡོད་ན་ཡོད་དེ་བཀྲ་ཤིས་ཤོག་ཟེར་དགོས་ཤེས་མ་ནོག །འདུག་ལ་དེ་ནས་ང་ཏང་འབད་བརྩོན་མཛད་དགོས་ཤེས་ཡིན་ནོག །ངའི་བི་ཌིའོ་དེ་ནས་དེ་སྣང་བ་སྐྱོ་མོ་རིག་སོང་པ་སང་ང་བི་ཌིའོ་བཅོས་ཡིན། གཞན་ཡུལ་བི་ཌིའོ་བཅོས་ཡིན་ང་ཅང་དགོས་འདོམས་ཅི་མེད། ཟེར་མོ་སྙིང་ཟེར་མོ་ང་འོ་དུ་ཡོང་ཞ་ལེ། སྨན་ཟེར་ཅེས་ཟེར་མོ་མེ་ནག་མ་ན་ཡིད་སོགས་ཡུལ་ལ་ཡར་རྒྱས་མ་སོང་པ་སང་ན་དེ་ལྟ་ཀ་འཛིན་ཀ་ཅི་མ་ཡོད་པ་སང་ན་འདི་གི་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་ཅིག་མེད་པ་སང་ན་དེ་ནས་ཡིའུ་ཉན་སྟོང་པོ། དེ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་པོ་ལ་ཕུལ་ང་ཏི་ཡུལ་པར་ཕུལ་ལེན་ཉན་ན་མཛད་གཟིགས་ས་མཛད། ཡ་ཇུ་ལེ། ངའི་ཉན་སྟོང་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་དེ་ནས་གཟིགས་ས་མཛད། སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད། ཤེར་མཛད། དག་ས་ང་འགྲུབ་མིན་ལ་ཡིན་ཏེ་ཁྱེད་དག་ས་ང་ཞེ་ཡི་གེ་དང་པོའི་ 15 16 ཡི་ཞག་ནས་ཕང་ཤན་ཅིག་ཅིག་ཀྱོག་ཟེར་ན་དང་པོའི་ 15 16 བ་རྩེམ་ཞོ་ལྷུ་ལྷུ་བཏང་མཁན་ཏེ་རྩེ་བཏང་མཁན་ཅི་ཏོང་པྲོ་གྲམ་ཅིག་བཅོ་ནོག་ཡུལ་ལ་བསྟུན་ཏེ་ཡ་ལེ། ཡུལ་ག་ན་ག་རུ་ཡོད་ཀྱོག་དེ་ན་ཙོགས་པོ་ང་ཞེ་ཡུལ་ལ་འདུག་ནོག །དེ་ང་ཞ་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་ཅིག་མེད་པ། ཀ་ལར་བར་དོ་འདུག །དེ་ཕི་ཡ་སྔ་ན་ཡོད་ན་ཀ་ཡོད་མི་ཡ་ལེ། དེ་གི་ནང་མི་གཅིག་གཉིས་གསུམ་ཅི་མེད། དེ་བོ་སྔན་མ་ལོ་ཆིག་ 15 རྩིག་མཁན་ཅི་ནོག་དོ་ཀུན་ཀ་ལ་ཀུན་ཀུན་རྩིག་པ་ཀུན་ཞིག་སེ་མ་ན་ད་ཐོར་ཅོག་སོང་འདུག །ཞིག་སེ་འདུག །ཐོར་ཅོག་ཟེར་ན་ད་རྩིག་པ་ཀུན་ཞིག་སེ་འདུག་ཡ་ལེ། ནང་པར་མ་མོར་ཡོད། ནང་མི་གཅིག་གསུམ་ཡོད་དེ་ཡང་མི་སང་ཆོང་ཆ་ཞིག་མི་ནུག །ད་ཉི་མ་སྒྲོན་མ་དེ་གི་དག་ས་ག་ན་ཅིག་སྐྱོད་དེ་གི་བཅོས་སུ་ནོག །དེ་ནས་ང་ཞ་དགོས་འདོམས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་རྩ་བའི་དགོས་འདོམས་པོ་ ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་ཅིག་ཡོད་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་འགྲུབ་མིན་ལ་དེ་ཡོག་ཐོག་པའི་ནང་ཀི་ཅན་ནང་ཐབ་ཚང་ནང་དེ་ནས་ཅི་རོ་ཀི་ཅན་ནང་དེ་ནས་ཙོགས་ལ་ཅ་ཤིང་བོར་ས་ཇ་ཡིག་ཡ་ལེ། སི་ཊོར་དང་ཅོག་ཙེ་བོར་སའི་ཇ་ཡིག་ཁ་ཐོག་པའི་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་ཅིག་སྤུས་དག་པའི་ཡོང་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཅི་འདུག །དེ་ནས་ཚོགས་པའི་མེན་པར་ལའང་རུ་སྐད་ཡིན། ཡུལ་ལི་མེན་པར་ལའང་རུ་སྐད་ཡིན། འགོ་བ་མེན་པར་ག་ཟུག་ཞིག་ཡུལ་ལི་གོ་ཆེ་དུ་ཀྱོག་དེ་ཀུན་ན་ངའི་རུ་སྐད་ཤིག་བཅོས་ཡིན། ཉེ་ཞེ་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་ཅིག་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་བཅུག་ན་ཡུ་ཊི་ལགས་སི་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་བཅུག་ན་དེ་ང་ཏང་དུ་ཀུན་མཛད་མཁན་གཟིགས་མཁན་སྐྱོད་ཅེས་ཡིན་ནོག །ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་ཅང་མ་སལ་ན་དེ་ནས་ཅང་ཟེར་མཁན་ཅིག་མེད་ན་ཁོ་ཅི་བཅོས་སུ་སང་ན་བརྟག་ཞིབ་བཅོ་ཅ་མ་ནོག་སུ་ ཁྱེ་ཞ་རུ་དགོས་ཤ་ཡ་དེ་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཡོང་ཅ་མ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ཕི་ཡང་འདི་ཀི་ཅར་པི་ག་དུག་ཅེས་པོ་སྣང་བ་སྐྱོ་མོ་ཚོར་ང་། ང་ཡུལ་མང་པོ་སླེབས་ཡ་ལེ། ཡུལ་མང་པོ་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་ནང་འདུག་སའི་ནང་ནང་ད་སྟན་ནང་ཅོག་ཙེ་ནང་ད་དེ་ཀ་ལག་པའི་ཆ་ཆོད་འདུག་ཡ་ལེ། ཨ་ཀ་ཨ་ཀ་ད་ང་མི་ཆོ་ཡུ་ཊུབ་པོ་ད་ཅི་པ་ཟ་ཐག་རིང་ལ་ཆོ་ན་མི་ཡང་མང་རིག་གསན་ན་ཉན་ན་དེ་ནས་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་ན་ཡ་དེ་ནས་ང་ཏི་ཚོགས་པའི་དབུ་སྐྱོང་བའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པའང་འཕྲོད་དགོས། ཡ་ཡུལ་ལི་མེན་པར་རི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་ཀུ་ཀྲུ་ཝལ་ལི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད། ཨ་མ་ཚོགས་པའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་ཡོ། ཡུལ་ལི་རྒན་པའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པའང་འཕྲོད་དེ་སེམས་ཅན་རེ་བ་ཡིན། གཞོན་པའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པའང་འཕྲོད་དེ་སེམས་ཅན་རེ་བ་ཡིན། གཞོན་ནུ་ཀུན་ནི་ཡོན་ཏན་སིལ་སློབ་སྦྱོང་མཛད་དེ་ཡོད་ཀྱང་ཀུན་ནི་དག་ས་གར་བཞུགས་ཟེར་ན་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཐུགས་སྣང་སལ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་འདུག །ཀ་ན་མེད་དར་ཁ་སལ་ལེ་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་སལ་ལེ། དེ་ག་ཀུ་ཅོ་སལ་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་ཡོང་ཅ་ནོག །ཀུ་ཅོ་མ་སལ་ན་ཡོང་ཅ་མ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནས་གཟིགས་ས་མཛད། ལགས་སི་ཡུ་ཊི་ལགས་སི་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་ཞ་ཡུ་ཊི་ལགས་སི་དཔོན་པོ་ཀུན་ནིས་སང་གཟིགས་ས་མཛད། ང་ཞ་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་ཅིག་དགོས་འདོམས་འདུག །ཁག་ཅན་འདུག །རྩ་བའི་དགོས་འདོམས་པོ་འདུག ། ཡོན་ཏན་པོ་རྩ་བའི་དགོས་འདོམས། ང་ཞ་ཀ་མི་ཊི་དུས་དུས་ན་ད་ལ་རྒྱ་ལམ་སླེབས་ཡིན་ནོག །རྒྱ་ལམ་སླེབས་སེ་ཡང་ད་ན་དག་ས་ཚུགས་པ་འདི་གས། ང་ཞ་དེ་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་ཅིག་མ་མཛད་ན་ནི་དེ་མ་སྣང་སྐྱོ་མོ་རིག་ཡིན་ནོག་མེན་ནོག །ཉེ་ཞ་གཟིགས་སང་ཡ་ལེ། གཞན་ཡུལ་ཁུར་མི་འདྲ་མི་འདྲ། ད་ལམ་ལེབ་ཅིག་ཏར་ཁོལ་གཉིས་གསུམ་གསུམ། ད་ང་ཞ་ཏར་ཁོལ་ང་ཀ་ལམ་ཅིག་ད་ད་ལོ་རྒྱག་སོགས་པ་སྒྲུབ་ཡིན་སེམས་ཅན་རེ་བ་འདི་སླེབས་པའི་དེ་བ་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ན་ནི་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད། ནོར་འཁྲུལ་ཡོང་སྲིད་ཅེས་ནོག་ཡ་ལེ། བསམ་ཚུལ་ཅིག་བཤད་དེ་ནོག །བསམ་ཚུལ་བཤད་མ་ཤར་ན་དེ་ནས་ཐུགས་སྣང་མ་སལ་ན་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་མ་འཕྲོད་ན་དེ་ནས་དེ་ན་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཡ་ཚོགས་པ་ཉེ་ཞ་ག་ཟུག་ཚོགས་པ་ནང་ཚོགས་པའི་སྙན་ལམ་མ་ང་བཀྲ་ཤིས་ཡིན་ཡུ་ཊུབ་པར་ཚོ་ནང་རུ་སྐད་ཅིག་ཞུ་བ་སྙན་ལམ་མ་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་ཀ་ན་མེད་འཕྲོད་བཅུག་པ་མཛད། ཇུ་ལེ།